Ni sa do le kenu su ni mele chei va de mu ngunu zo ta hu. Ni shi do ni na yo. Külümi tu soho, pekho thüpütha hesi. Potito de zeo, lo kong phe to za phe le. Katüzho round lü chipha kümüre küsü Sao Vezü Phek area vetha. Katüzho round lü chiri chipha kümüre küsü Sao Vezü Phek area vele. Chin do di nanu. Ready? Müntujo Kapi no kong phi to za püsü de me. Katüzho round lü chipha zümüza küsü Sao Vezü Phek area vetha. Ready? Me de jo Kapi puketho, vetho zo lo he. Katüzho round lü chiri chipha zümüza küsü Sao Vezü Phek area vele. Even with GTC. 2 minutes before. Re thale. Pütü minute püvole. Sao Vezü Phek area. Sao Vezü Phek area, Chozuba area. Runners. Chiku area, Vekosa Lokoso, Chozuba area, ninishi dadilame. Pati kunawa chini, chapa Kuzuba chini, Chozuba area.